Pemirsa, Instruksi Menteri Dalam Negeri, Inmendagri, indik pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat, PPKM, ring Jawa Bali sampun kamedalang. Mungguh ring inucap sané kalingga tanganin Menteri Dalam Negeri Tito Karnavian, PPKM kalanturang malih salami 2 wuku, ngawit tanggal 10 Mei kantos 23 Mei. Mungguh ring uger-uger anyar inucap, Bali mawali nglaksanayang PPKM level 2, kahanan inucap kapatutang olih Sekretaris Satgas Penanganan COVID-19 Bali Made Rentin. Provinsi Bali miwah kabupaten kota sajebag Bali kantun nglaksanayang level 2, ngawit tanggal 10 Mei kantos 23 warsa 2022. Danin latarang kantos mangkin pangupaya ring sajeroning nampenin pandemi ring Bali sayan katincapang. Indik risiko penyebaran COVID-19 ring Bali taler ngranjing zona kuning utawi rendah. Anut ring data tanggal 8 Mei, penampén pandemi setata nglimbak becik. Kasus aktif wantah 150 diri, tur sané krawat ring rumah sakit rujukan 18 diri utawi 12%. Selanturnyané malih 132 diri nglaksanayang isolasi mandiri. Kauningin nénten wénten pasien sané nglaksanayang isolasi terpusat, nanging Satgas kantun nyiagayang isoter kapasitas 739 bed ring nem genah sané wedar ring samian kabupaten kota. Anutin data bed okupansi rasio perawatan ring IC, wénten 2,82% saking kapasitas, raris non intensif wénten 0,58%. Ngenénin pamargi vaksinasi booster, sampun kaicén majeng langkungan 1.000.000 diri krama saking anceng dosis booster. Pinih akéh vaksinasi booster mamargi ring Denpasar antuk langkungan 400 talian diri. Selanturnyané pinih kidik mamargi ring Buléléng wau langkungan 200 talian diri. Kauningin wénten pat genah pamarginnyané langkungan 60%, inggih punika Badung, Gianyar, Tabanan, saha Klungkung. Raris wewidangan sané wau 50% inggih punika Jembrana, Karangasem miwah Bangli. Asapunika taler testing ring pamargi tracing COVID-19 ring Bali wénten 645 diri, inggih punika Badung 104 diri, Bangli 33 diri, Buléléng wénten 96, Gianyar 75 diri, Jembrana 41 diri, Karangasem 60 diri, Klungkung 26 diri, Kota Denpasar 145 diri, miwah Tabanan 65 diri. Dia Dewi, Bali Post, nguningayang.